čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Ơ snăn, găp ni jih êpul, msĕ si anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei, snăn jih jang drei jing thâo kơ klei knŭk kna Yuăn klin, msĕ si kăm ghă drei đăo kơ Aê Diê, leh anăn plah mă lăn ala êa juh drei, amâo lŏ djŏ mrâo anei ôh. Snăn dơ̆ng mơ̆ng msĕ si thŭn 1975 hlŏng truh kơ hruê anei, snăn pưk drei, sang drei, đang phê drei, êmô kbao drei jih jing dŏ Yuăn leh, msĕ snăn. Snăn klei đăo drei amâo mâo klei êngiê, knŭk kna klin dôk krư̆ đăl drei, dôk ngă jhat ƀai kơ drei hruê anei ênguôt snăk. Snăn drei ƀuh, si ngă, kgŭ tinăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, si ngă, snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, kgŭ dơ̆ng ur krao kyua kơ klei knŭk kna Yuăn klin, kăm ghă drei đăo Aê Diê, plah mă lăn ala êa juh drei, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, jih jang klei anăn si ngă, snăn jing amâo lŏ bi ngă ôh, drei ƀuh jing wa Rlan Ngul, jhŏng djă kŏ, nao ur ti msĕ si Gia Lai. Snăn, leh anăn ñu hlŏng bi mtrŭn asăp, bi mtruh asăp, truh kơ Pleiku, Kon Tum, leh hlŏng truh ti tỉnh Phú Yên, leh hlŏng truh ti Buôn Ma Thuột, Dak Lak, leh hlŏng truh ti tỉnh Đắk Nông, leh anăn hlŏng truh kơ tỉnh Lâm Đồng. Snăn lu djăp boh ala dap kngư jih jang ñu bi lar, msĕ snăn. Snăn knŭk kna klin thâo kơ klei anăn, snăn tiŏ mă ñu, ngă jhat kơ ñu, truy nã ñu, ƀiădah jih jang klei anăn wa đuĕ, leh anăn nao păng hdĭp ti kbŭt čar hgŭm, msĕ si ti Ratanakiri, msĕ snăn. Snăn wa dôk tinăn ñu čiăng nao mă tinăn mơh, msĕ snăn. Ƀiădah jih jang klei anăn jing amâo dưn ai, ñu amâo dưi mă ôh, msĕ snăn. Snăn, kgŭ tinăn si ngă, wa nao ti ala čar Amêrik, leh anăn drei ƀuh lu msĕ si gưl, wa bi kƀĭn prŏng hŏng ala čar Amêrik, kbŭt čar hgŭm, msĕ snăn. Wa nao yăl dliê kơ jih jang klei knŭk kna klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga jih jang drei, kăm ghă drei đăo Aê Diê, plah mă lăn ala êa juh drei, leh krư̆ đăl kơ drei, msĕ snăn. Lu snăk. Snăn wa tuôm hưn mdah klei anăn, jih jang klei knŭk kna klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga jih jang drei, ơ găp ni jih êpul, msĕ snăn. Snăn boh nik nak msĕ si thŭn dih, hruê 28 mlan 3 thŭn 2022, drei ƀuh leh. Pap mñai, mlan 6, thŭn 2022. Snăn, wa nao ti Nhà Trắng Washington DC, nao hưn mdah kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga jih jang drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, kăm ghă anak Đêga jih jang drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, msĕ snăn. Ti Gia Lai, si ngă, ñu ăl snăk kơ klei đăo Tin Lành Đêga. Si ngă ñu mplĕ phŭn, ñu lač đăo anăn jing đăo Fulro. Snăn ñu duah mnêč čiăng bi rai, ñu duah mnêč čiăng ngă jhat kơ anak Đêga jih jang drei, msĕ snăn. Snăn ti Dak Lak ñu ăl si ngă anăn jing Tin Lành Đấng Christ. Ñu ăl snăk. Snăn ti Phú Yên ăt msĕ mơh, Tin Lành Đấng Christ leh lu boh ƀuôn mkăn dah. Snăn ti anăp anei, adôk dua hruê wa lŏ nao dơ̆ng ti ala čar Amêrik anôk bi kƀĭn msĕ si mdih. Snăn ti bang Summit, anăn jing hruê 1 mlan 2, leh anăn hruê 2 mlan 2, thŭn 2023 anei, msĕ snăn. Wa nao hưn jih kơ klei knŭk kna Yuăn klin krư̆ đăl, čăm biêng, bi mdjiê hŏng êa drao, leh drăm hŏng êdeh, msĕ snăn. Leh anăn lu bruă mkăn dah, msĕ si ñu plah mă lăn ala êa juh drei, ơ găp ni jih êpul, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh, si ngă, anăn jih jang bruă wa ngă dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 hlŏng truh kơ hruê anei, wa amâo mâo ngăn ngă ôh, amâo mâo kdŭn ôh. Snăn jih jang klei msĕ si ñu pia Yuăn klin, Việt Nam čiăng mă, čiăng ngă jhat kơ wa, anăn jing ñu phát lệnh truy nã. Dŏ ñu phát lệnh truy nã anăn jing truh kơ wa nao ti čar Amêrik thŭn 2021, ăt ñu lŏ tui čiăng nao mă msĕ si tinăn mơh. Ƀiădah jih jang klei anăn, si ngă, drei ƀuh, ala čar rŏng lăn, kbŭt čar hgŭm amâo djŏ dŏ leh ñu. Sĭt ih leh jing mnuih ñu, snăn ñu amâo dưi pô lŏ ruêh ôh. Hlei ih čiăng dôk tinăn, amâodah ih čiăng êrô hiu, amâodah ih čiăng wĭt ti ala čar dap kngư jih jang nao čuă djuê ana dưi jih, snăn jing amâo mâo yap lŏ soh ôh. Snăn jih jang klei anăn, drei ƀuh thŭn 2021, knŭk kna Yuăn klin čiăng lŏ msĕ si ñu pia truy nã wa, lač wa djă kŏ, lač wa msĕ si Fulro, ƀiădah wa amâo djŏ ôh. Wa jing mục sư, wa jing msĕ si hưn mdah jih kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ djuê ana Đêga drei. Wa nao msĕ si čih bản báo cáo mơĭt kơ msĕ si kbŭt čar hgŭm kơ klei knŭk kna klin ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei. Msĕ si kâo lač mrâo anei. Ti anôk, snăn jing ti Dak Lak, leh ti Gia Lai, ti Pleiku, Kon Tum, leh ti Phú Yên, leh ti tỉnh Đắk Nông, leh wăt tỉnh Lâm Đồng, leh lu anôk mkăn dah, msĕ snăn. Snăn ñu amâo dưi lŏ hgăm ôh. Snăn jih jang klei anăn, ñu jing mnuih bi ala kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng nao hưn msĕ si hŏng kbŭt čar gŭm čiăng kơ arăng thâo jih kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai msĕ si kơ anak Đêga drei. Ơ găp jih pul. Snăn, bi hlăm hdră bhiăn ala čar rŏng lăn kbŭt čar gŭm hlăm tŭt 18. Klei đăo êngiê amâo mâo kăm khă sa čô mnuih ôh, amâodah lu mnuih ôh. Kƀĭn amâodah hlăm sang, amâodah hlăm êngao, ti anôk čiăng bi kƀĭn, amâo mâo alo. Leh anăn hlăm tŭt 16, amâo guôn ngă hră ôh leh kăn guôn mục sư rei. Ƀiădah kƀĭn lu hĕ, kƀĭn ƀiă, anăn tui hlue mnuih čiăng bi kƀĭn. Êngiê klei đăo amâo mâo kăm khă, ya mta čiăng đăo, ya klei čiăng đăo. Ƀiădah si ngă knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu khăm hlue hdră bhiăn anăn mơh, ăt amâo mâo jih jang klei anăn. Si ngă drei thâo amâo mâo, drei ƀuh ñu krư̆ msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă, yua kơ klei đăo. Ñu amâo mâo brei kkuh mpŭ kơ Aê Diê ôh, ñu kăm khă, ñu brei ngă msĕ si Yuăn lač hră biên bản. Mâo hră anăn. Snăn tơdah lŏ kkuh mpŭ kơ Aê Diê, tơdah lŏ msĕ si hiu ƀuôn anei, sa dih, lŏ bi lar klei đăo, snăn ñu mă krư̆ yơh, ñu amâo lŏ hlăp ôh. Snăn hlăm hră anăn jing mâo hră ƀuăn rơ̆ng. Snăn jih jang klei anăn, snăn jing Y-Pum Ƀuôn Yă hruê anei, ñu mă krư̆ hŏng ênoh 14 thŭn. Msĕ snăn, găp jih pul. Anăn jing drei ƀuh hdră mnêč Yuăn klin kăm khă anak Đêga čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn, jih jang klei anăn, jing ñu lač hlăm hdră bhiăn atŭt 18. Ñu tŭ ư, ƀiădah ñu amâo mâo bi msĭt ôh, ñu amâo mâo bi leh ôh, ñu amâo mâo ngă ôh, hlăm tŭt 16 ăt msĕ mơh. Snăn dŏ anăn drei dưi hưn hŏng kbŭt čar gŭm. Leh anăn drei čiăng kbŭt čar gŭm, drei dưi ktŭng nao dlăng ti anôk ñu ngă jhat, msĕ snăn. Ñu lač brei, ƀiădah drei ƀuh amâo mâo brei ôh. Msĕ snăn. Klei anăn yơh jing wa hra lăn ngôl, leh hra lăn čŭng, leh lu mnuih Canada, amâo djŏ hjăn anăn ôh, nao hưn ti anăp anei, lŏ sa blư̆ dơ̆ng hruê 1 mlan 2, hruê 2 mlan 2, snăn ti ala čar msĕ si Amêrik, ti anôk msĕ si Washington DC, ƀăng msĕ si Summit, snăn găp jih pul. Ya ngă, klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh, lăn ala êa juh drei jih Yuăn plah mă. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ñu mă krư̆ đăl, ñu čăm biêng. Ñu msĕ si ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei ênguôt snăk. Snăn, dŏ anei, jing ala čar lŏ rŏng lăn thâo leh. Ala čar rŏng lăn uêñ pap kơ jih jang klei ñu ngă. Msĕ snăn, êdah leh, arăng thâo leh kơ hruê anei. Msĕ snăn. Snăn, anăn jing, drei ƀuh, jih klei ñu ngă, jing hŏng klei jhat ƀai, hŏng klei kăm khă. Ƀiădah hlăm hdră bhiăn msĕ si ala čar rŏng lăn kbŭt čar gŭm, ñu tuôm kdưh kđiêng, tuôm kĭ, tuôm tŭ ư, amâo mâo tuôm ngă jhat ôh, ñu lač. Drei ƀuh si ngă lu snăk. Đến nỗi dŏ bà Hằng Bộ Ngoại giao Việt Nam, ñu lač Amêrik amâo mâo minh bạch ôh, thiếu chính xác. Snăn Việt Nam khăm ngă jih bruă leh. Êngiê klei đăo amâo mâo kăm khă ôh, amâo tuôm mă krư̆ sa čô pô đăo kơ Aê Diê ôh. Ñu lač msĕ snăn. Ƀiădah jih klei anăn si ngă. Snăn drei ƀuh, hlei pô ñu krư̆, snăn arăng ƀâo lu blư̆, arăng lač lu blư̆, msĕ si Nguyễn Bắc Truyển, leh Y-Pum Ƀuôn Yă, leh anăn msĕ si mục sư phung Hrê, djiê hlăm sang war. Hlei anăn drei ƀuh. Msĕ snăn. Anăn jing klei blŭ anăn, klei lač anăn amâo mâo sĭt ôh. Jing ñu msĕ si ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê kơ jih jang klei anăn. Anăn drei ƀuh, hlei pô djiê, mục sư msĕ si phung dŏ Hrê anăn ti Quảng Ngãi, anăn jing Đinh Diêm. Ih ƀuh yơh, ñu mă gơ̆, ñu krư̆ gơ̆, msĕ snăn, knhal tuč djiê. Ya ngă? Djiê ñu čăm, djiê ñu biêng, djiê ñu ngă jhat ƀai, drei ƀuh msĕ snăn, ênguôt snăk. Snăn, bi kbŭt čar gŭm hlăm tŭt 18, tŭ ư kơ klei êngiê klei đăo. Leh anăn tŭt 16 ăt msĕ mơh, ƀiădah klei anăn ñu amâo ngă ôh. Snăn ti anăp anei, wa lŏ nao dơ̆ng, lŏ hưn dơ̆ng, lŏ yăl dliê dơ̆ng kơ jih jang klei găn truh kơ anak Đêga čư̆ čhiăng, dap kngư drei msĕ snăn, ơ găp jih pul msĕ snăn. Ơ snăn drei mông jih leh, lŏ mjưm dei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adei, lŏ